Kjimi texets'uji. Ro ẽko kja in ngumï e pale José, ba ne onko pje ga jyuntr'e o bïbï nuba. Kjimi ts'e. Kjimi ts'e. Ni chjũzgo Raquel, ba ẽko ba ne onko pje ga jyuntr'e o bïbïba. Na jo Raquel. De xe yontr'e k'ï bïbïba, kja pin gaxi k'o. Y k'ï dya ra pesi se, pues ke xe bitu le prambon dixe di miembro. Ñe ne duni chjon, mu seba lexi, le kjo ra pesi perasiti. Este de. Pokjï ts'e. Pokjï. Yo angesto Jacob.